Ma şênê Beşîre ramitenî, a serra jî ma genim ramit. Hes kotî vizî. Ama genim zaf rind ameyî ya. Henge bî, henge gine genim ameyî a serre mi. Beşîre ramite, ez şîne esker. Vake genimo ke amo milet sas bîyo. Walla. Ya, hes kotî vizî werdî. Oncayêk vatêne bereketli bîyo genimo ke amo. Ma mendenî. Ez asme mende, o ra dime nêşîne. Pîyê mi nêterseno. Çewsirê temiz gureyêne. Hata o kar nêqedênenî, ca nêverdêne. Doğa nêwerdêne, nêsimitenê. To ke kar kerd, o karê ho biqedêne hona. Xirtî bigurê, xo vecê kotîyêk, qeda bêqedaya cayê çin a. Sewîta Markasorîk dewa ma serbest kerê. Peyser şime dewa ho yanî, ro verê vosome yanî. Dewa ma mecbur seme, malê ma uza ro, her çîyê ma uza ro, malımız olduğu takdirde ma mağdur me. Malê ma kuto ra ma vîr. Malımız olduğu takdirde yani verim alamıyoruz. Besenêkeme verim bîyeme. Yani ne rameme ne wekeme, yani malê ma uza mendo honde zaman de, ma honde her çî ho ma değer da uza, nika kî qul nêverdanê. Yani dewa ma serbest kerê. Nika ez pêrin ana ra xo vîr, o zaman ma ki meytevî mendî. Ap Cemal meytevî bi. Hetê Hêgayê Dergî ser çin vana, hetê Zagî ser so as, a serrêk merdî. Yaşlı bî. Pilemurîye de ayakkabı boya kerdêne. Ayakkabı tamir kerdêne. Yani ben herkesten memnundum. Ben dewa ra ma has kerdêne. Yani insan doğduğu yeri, büyüdüğü yeri mecbur özlüyor yani. Biz aynı kanka gibiydik yani. Ortê ma û pêrin rind bî yanî. Ma munaqeşa kerdêne ama topê Korta Mazol de kay kerdêne. Korta Mazol de kay kerdêne. O pê bonlu ma de kay kerdêne. Bir de şeyde, o verê postonê ma bî ya. He, Beşîre de ma kay kerdêne. Her yerde top oynuyorduk. Ma pas bağlamış kerdêne. Qutîya salçe ra ma kutêne jîn ya. Ma kemer kutêne jî. He, reyêk ma uza kay kerde. Venga nîyay ta, nîyay ta, ma va. Vake bêrî şîme verg bîyame. Ma nêşîme. Heyk ra ey türkü vatêne. Xime xime vatêne. Ala, sarê xo fîştêne binê orxanî qesey kerdêne. Vatêne xime berde de. Ama iyiydi rahmetlik. Allah rahmet eylesin. Fîştêne binê cay, yani çekiniyordu. Çekinmiş bîyêne. Hen qesey kerdêne. Bazen söylüyordu. Yaylalar türküsünü söylüyordu. Sen o kuru faşla peyde va mi vîr. Va şêrê Nazmîya de kuru faşla burê. Hakikaten de öyleymiş ya.